Juthai, ang bijak solo gubo nisi N H nerao khe jin ma hamjaoma khasaoma riladu. Miya du sumi basain ha Dishru raji ni, idina Dishru raji halodao thidu, orani masainjik haosi, miya gama langba thidu bo gamayaba khe, rajin sphungjang miya horsong horsi smai dada jini Bamin Hading ha maiba thidu bidehe, maiba busine guardian bide thidu ang nisi khana ri nang phai. Accident jayaba la bide bide jaba. Miya hago, miya hala puja masaoyaba, masaoba ni grode amai thula, ora ha jing ha dukan riba thi. Dukan riba ni, ode bogo thangma mijingba na hima mijingba an ban dogo. Ode bani baba bo 3 baji bren ha laphai kha bo khe, ora ha masaoyaba na hima ni khe dada. Ode bogo thangkha, ode he, ora stall haning, nisa dukan haning, kham habo khamba hi dong bane, ode puja bo nai kha. Ode yaohon ha ole ning 7 baji bren ha la tha hor ja kha bani, tha ning khe jiga higa na ode hor ja kha dada. Busi dukan thang bai gugu khane baba jang an ban dao ne. Bai gugu kha ode he auto lago miya hala puja bani traffic bang be bani o jainsa bi store re ban thang la. Na ba bo Hojai family ni basao ha road dong yaba se parking khai ba mai ba. Ode ora auto a sui ba la busi la grode go gari ne khai kufiya grode traffic bang bani. Ode jada baba bo chikane. Ningre push kham da ni hade ang edit, ujung dau dau ba nai ora thang da phai pin nang chipsbane. Bo hatho gabang lao lang ba already ni ya. Chika bo go, ode ul ba hane ang pinsti phone lai ka ning bra ha, chipsba ha, ang go auto ha khami dong, baba gari hai kufiya bani, chipsba. Uli chipsbane ang go dong la ha grode, uli jan eba baba yaohon ha phaila nang bo kha dong la ha. Uli ni ang 20 minute lai ni yaohon ha bo khe phone khlai pin ba ning bra ha du ha, chipsbade. Ang ge do phaisai du gari ha, chipsba. Baba jang, chipsbade om, chipsdu. Uli ba ha gari ha chi hai, ang ning mit sadu na dis kala, mani go ekdam auto ga ya bani bar ni, kruk, kruk le khna du chi. Ode he last sentence ning baba jang, chipsbade ang bo khe khna ya lai ja jao kha, bo om chipsla ba, chipska bo khe khna ya lai ja jao kha. Bo chipska bo bo khe du chipbani ang mane phone ding la ha go grode dong la ha. Ode ni 2 minutes lai ni yaohon ha, amai phone khlai ba, no ha sui gana sui ya bun chi, chipsa ba. Duha phaidu ne baba labu saidu ne duha, chipsba chi. Hana bala ana, nin baba la an rugo haning khami dong, bola jiger ning jiger yada bukina, chipsba. Oli chipane, phone dubin ha duha ning ne hade, chipane ang bola, mane phone dubin la kha, phone dubin bala bo four times lang continuously ring ja kha, ode he fifth bar phone khlai ba hala grode go, mane off jalang kha, switch off not reachable jalang kha. Ode jada de jingbo gamang lai kha, ode miya hora ning ese aspas area hade smai lai la kha nolai serao de. Police ko maya, ode jini phrang mobile jada da busi jar jar he divide he da, serba Junugri thangba, serba Bamin Hading gede, serba Mabo area smai hi bachi. Ode he ma Bamin Hading gede thang ero. Bo Bamin Hading maya sana magam surun nolai mai sidong, ode ora dukan dong, dukan ni, dukan maya sana, suru bijing ha khami dong ni mai hi bane busi. All sister. Maiba na nin bando na solo da bidi sai. Boni hadla extremely serious ko, boni bukhu brand abo chi boro ja thirkha bukhu, mane chi boro ja eba brand dong, bukhu bung bukhu ni phrang bo bichi bai ge, mane boro ja eba dong, makhang brand abo bichi ge ja hi, plus, mane na chule birish khoi, mya, jibrao siaba, ode he ko, mai, na chule chimrim khai eba brand, gisim gisim yaodo brand abo dong, ode he sola bukhu la go, long pant la pura ulta, chika pura ulta. Ulta, ulta maiba, ode he lo sandal bo ulta, ode he go sola bo yaodo masti chudu, yao masti khula hi maiba. Oli maiba, ode first nuhi aro ni busi de, thaisi thaigen busi skade busi ningi hare labu ba chla hade, Dimasarao miya aro gatham auto labu ba chipsbane. Ode he bunsi phagla se chipsbane. Oli sing chipsba mai siba grode, yahona jing thangba hade grode, bo statement ri fiya kha, ningi sare labu ba chipsba bo, Dimasarao chipsbade om, oli sing chipsba bo.